Selamat berjumpa kembali, rekan-rekan, Bapak Ibu yang masih setia memonitor kami, menikmati tayangan-tayangan kami di Nias FL Channel. Salam sejahtera bagi kita semua, ya'ahowu. Jumpa lagi bersama saya, saudaramu Frans Lauli, disabilitas netra, yang selalu setia menemani Anda dalam menayangkan cerita rakyat berbahasa Nias atau maedo-maedo ba li nono Niha, sebagai pemotivasi kita, penginspirasi kita, dan pengedukasi kita tentunya. Cerita rakyat berbahasa Nias ini merupakan peninggalan bersejarah tak benda yang disusun dan sengaja ditinggalkan oleh leluhur kita untuk kita, untuk menjadi pemotivasi kita dan anak-anak cucu kita serta generasi kita berikutnya di masa-masa yang akan datang. Tak jenuh-jenuh dan tak bosan-bosan kami menghimbau rekan-rekan semua, Bapak Ibu sahabat semua, untuk mensubscribe setiap tayangan kami di YouTube Nias FL ini, sehingga bisa memotivasi rekan-rekan kita dimaksud. Ira ama ina ba talifusö fefu, ifuli zui falukha ita ba program ni'omasi'öda, ya'ia da'ö konten YouTube Nias FL Channel. Si mane si to'ölö niasa ya'o so dania konten khöda ba zi ma'ökhö andre, ma ba ginötö andre, ya'o Frans Lauli, disabilitas netra. Lö adage-dage ba lö aböli-böli ndra'aga mafarou dödö ndra talifusö fefu, ena'ö lafazawili gofu ha'ökhö misa tayangan ma koleksi-koleksi nitayang khöma ba YouTube Nias FL Channel da'e. Ena'ö tobali famaha'ö ba fondrouwö wa'atua-tuada. Börö me maedo-maedo ba li nono Niha andre si no laröi khöda ira satuada, ba no si tobali fanuturu lalada fondrouwö wa'atua-tuada, ba same'e khöda mene-mene si sökhi ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ira ama ina ba talifusö fefu, ba walukhatada iada'e, ba so sambua maedo-maedo sinangea ufaehagö khöda, ya'ia da'ö ono namada Ama Dandrofö. Ono namada Ama Dandrofö. Kalau kita istilahkan dalam bahasanya Indonesia, anak dari Bapak Ama Dandrofö. Anak dari Bapak Ama Dandrofö. Ono khö namada, atau ono namada Ama Dandrofö. Lau, hewisa ia nifotöi ono namada Ama Dandrofö andre? Da ta'osisi'ö waö-waönia. Me föna ba zi sambua banua, so samösa niha si tehöngö teturia, tehöngö ba wa'atua-tua, atua-tua ia ba wolau huhuo hada, atua-tua ia göi ba wolau fobanua, ba wondrönia'ö fobanua, ba mo'okhöta göi. Ya, mo'okhöta göi, so gana'a, so wirö, so bawi, so gefe, tola wai tamane niha si kayo. Ya, niha si kayo. Balazi wa'akayonia namada andre. Lö aetu bongi ma'ökhö, la'angaröfili ia niha, mamiza-miza manö khönia. Mamiza kefe, mamiza bawi, mamiza ana'a, mamiza fakhe. Tobali, khö namada Ama Dandrofö andre so samösa khönia nono. Ono matua. Si baga-baga, si siga-siga. Tola tamane nia, na lamane-mane ba khöda, silahi. Silahi si bolo bua silahi. Ono matua si baga-baga da. Töinia Dandrofö. Ibe'e töinia amania da'ö Dandrofö. Hadia börö wa ibe'e töinia Dandrofö andre amania? Börö me nisegali ma niata'ufi namada Ama Dandrofö andre bakha ba mbanua da'ö. Jadi, börö me niata'ufi namada Ama Dandrofö andre, börö no lafaduhusi tödö ia bakha ba mbanua da'ö, tobali ia högö mbanua andrö. Ma waki duhenöri ia melo da'ö, waki duhenöri. Lamane ba da'ö melo da'ö, lamane, "Tabalina ia bakha ba mbanua da'ö." Jadi na so hadia ia, ba ya'ia zamatunö khö duhenöri, ba duhenöri dania hadia kafutusa duhenöri, ba ya'ia zolohe ba nono mbanua. Ya'ia wa'i nifaduhusi tödö duhenöri, zondrönia'ö bakha mbanua andrö. Andrö wa ibe töi nononia Dandrofö. Börö hezo niwa'önia da'ö, itoko meza, lö tegilo. Ha. Ada ia andrö na lawahi ade ba khala-khala wilato. Au, khala-khala wilato luo no. Itoko meza, ting, lö tegilo saita. Jadi, selama ma sagötö fa'ara wondrönia'ö namada Ama Dandrofö andre niha mbanua da'a, ba umane wa'i khöu, tebai tegilo. Ba tebai ni'osaragö tanga. Hiza'i, so ma'ifu wa'atoröi furi khö namada Ama Dandrofö andre. Hadia da'ö? Ononia Dandrofö lö möi ba wamaha'ö. Lö möi ba zekola. Ifatenge ia amania lö möi ia. Ifatenge ia inania lö möi ia. Bahkan iŵa'ö khö ninania amania wa hadia wa'i zekola. Kefe ba so, bawi ba so, okhöta ba so, ana'a ba so. Lah ba amagu ba ni'ata'ufi. Lah ba no ibe tögu amagu andre ndrofö. Ba samatohu khö namagu na ndra'odo, mate namagu ba ya'odo zi dadao yaŵa ba gurusi ba tuhenörinia ba salawania. Ya'o zamatörö, hadia wa'i zekola misa zi lekau karu. Khö ndra talifusöma si masi iraono sekola, gofu hadia sekolami miperhatikö sibai, maido-maido da. Moguna khömi, böi alua khömi zi mane da. No. Sagötö wa'i fa'ara. Sagötö fa'auri namada-mada ndrofö. Ba no i'osipade, no i'osatua-tua khö dada ndrofö. Lö ba hörönia niha. Lö ba hörönia hadia. Irege wa'i tobali ono matua si hino döla khö dada ndrofö. La, biasania, ba ginötö da'ö so undra-undra ma so goigoi, so nifotöi kuli mbanua. Kuli mbanua, ba lasu'a wa'i gömö da ndrofö, börö no irugi saeani, ba no irugi dewasa ia, no irugi ebua-bua ia, no sae ia ono matua sebua ia. Ya, tola nifangowalu ia. Lasu'a gömönia lala. Ba labe fomönia lala. Ba lasa wa'ö khönia, babaya gömö ulala, ya. Owi gömö khö ulala, owi gotoroyo, ai ba gotoroyo. Lö möi ia. Lö möi ia. Kaonia secara sökhi-sökhi pun lö möi ia. Kaonia secara hadia ia, lö möi ia. Lah, tebai göi lafatandro ni'o niha mbanua börö, laba, iza yaŵa namania wali. Kafalo sebua nama tebai, laba, lö muki ösawö da'ö yaŵa. Andrö wa'i ya'ami ira talifusö, sagötö fa'auri nama da ndrofö andre lö pernah ituko turunia tou nifotöi halöŵö ba wanuasa. Edö, fakuli samege no fakuli, ba da ngawalö gotoroyo ba banua, lö ituko. Börö, ah, ibe fa be dödönia, wokayo namagu. Nifosuma-sumai namagu, ono zalaŵa sebua ro dore, ono kafalo ro dore. Ada uwai. Lö uzara-zara wa'i ba ya'ami ira talifusö. Mate wa'i namania. Mate zatua, mate namania. Ah, me mate namania. Oroma piko gada da ndrofö mege no. Oroma pikonia. Ölö namania no mege, okhöta namania no mege, hadia fefu zi so khö namania no mege, lafawukai niha. Tebai la i'gohi. Sugi lö namania mege tou si no ibebe tou ba niha, amania mege me auria, tebai la isugi mangawuli. Lö i'ila. Sura-sura namania mege no, lö i'ila i'oguna'ö. Surata-surata namania mege no, hadia catata namania mege no, hadia zura-zura wo'ömönö khö namania mege no, lö i'ila i'oguna'ö. Uzunia wa'i kasobalo khö dadrofö. Hancur wa'i nomo namania, hori fefu gokhöta namania, hori tekuyu. Lö i'ila ikontrol, lö i'ila i'oguna'ö. Lah, mege no göi, no gi'afönu göi wa'abao dödö niha mbanua khö dadrofö börö. Lö fao-fao ia ba niha mbanua, lö fao-fao ia ba nono matua mbanua. Börö, ah, ono si kayo ndra'odo, ono zatua-tua, amagu salawa sebua ni'ata'ufi, tebai ni'osaragö tanga, pade da. Ah. Oi boka-boka, ah. Afökhö dödö niha lo'a. Andrö wa'i samuza ma'ökhö so wangalinia mege no. Lö lafili ia sa'ae, lö lafili börö, lafili zi bodo. Zi lö mangila mobaso, lö mangila manura. Hadia da'ö be salawa mbanua zi lö mangila mobaso manura. Latuyu wa'i danö bö'ö. Tobali fangali namania, tobali salawa mbanua, tabalina mbanua. Arara, dabalina sibohou andre, ma tabalina wangali namania andre, a iŵa'ö marase ndra'aga andre. I'otarai khö namagu, i'otarai wa'ono matuagu, u'ila'ila manö nono matua da'a, lö möi-möi ba kuli. Hoi faulu wa'areu, hogi faulu wa'asipade. Ah, sawuyunia niha mbanua andre zosalasalahini manö ya'ia toba kuli andre. Ba ya'e manö niha mbanua khögu latahi-tahi gödo manö, latahi-tahi gödo manö ha ba wa kuli-kulinia, nia manö zi sagu wo wanyahi haogö tou wo sölösaikö uyaneta. Gömönia lala andre tou wo molowi, mogao badra, hadia fefu, segala segi ba lala. Hisa kagu ya'e andre. Fölido sa'ae. Andrö wa'i ba samuza inötö wa'i ya'ami ira ama ina ba talifusö ba si mane falaŵa inötö. Ia so akawö. Hatö ni'akasikö niha da'ö. Nifake akamiki. Ikaoni wai Lakhömi, ai ikaoni wai khö Dadrofö. Mohon maaf, ikaoni khö Dadrofö, Tabalina sibohou no mege. Ya'ugö zotöi Dadrofö iŵa'ö ya'ia. Ono nama Dadrofö ndra'ugö ya'ia. A, iŵa'ö ya'ia. Wa'andrö saohagölö wa no falukha ita andre Dadrofö. Yohana tua. A, iŵa'ö ya'ia börö. Haosi dödögu. No urongo ba no u'ila ba no anehe ndra'odo. I'otarai me so namau, ba i'otarai wa'ono matuau irugi zi mane. Ba sindruhu no fasala ndra'aga usa. No mabe ndra'ugö ba kuli. Sindruhunia tenga atulö nilau lomösa, tenga sinangea. Öbabaya kuli andre. Börö amau si kayo. Ba amau mege nisögani bakha ba mbanua da'a. Nifarongoi li bakha da'a, ni'ata'u-ta'ufi mbanua. Ba ha zamatohu na tenga ya'ugö. Ba si mane. Ena'ö lö aetu kuaso andre ba dangada, börö me no lasarakö khögu sa'ae ba dangagu halöŵö namamö andre, ba ena'ö böi aetu kuaso, falulu fohalöŵö ita böi. Ai ba hoi boke khöda, ha, Dadrofö iŵa'ö. Ha, masu. Masu kaŵa. Ih, hadia da'ö ba tua, hadia da'ö ba ama. Ih, si mane da'a. Da'u fataro ndra'ugö, fisuru. Fisuru andre, kata-kata fisuru, ma fehede fisuru andre, nihalö moroi ba bahasa Indonesia. Sebenarnya na bahasa Indonesia lamane pesuruh. Na ba wehede khöda ba li Nono Niha, lamane ia tenge-tenge. Tenge-tenge. Ah. Tenge-tenge. Ma zui lamane sambatö ia samasao. Ah, samasao. Ia da'u fataro ndra'ugö tobali samasao. Samasao suragu ndra'ugö si tou khö mbalugu tuhenöri ba yomo ba mbanua sebua khöda. Ia sindruhu ba Tabalina, ia sindruhu ba Dadrofö. Warau walou-lou khö waya'i. Ai iŵa'ö. Kakariu. Pade ndra'odo. Mane-mane bakha dödönia Lakhömi. Ai, Dadrofö, iŵa'ö, pade ndra'odo. Hoi mane sa, eh. Pade ndra'odo. Lö yaŵagu lö tou. Oroma wa ono nama Dadrofö ndra'odo da. Pade ndra'odo. Lau guna ndra'odo. Ha. He lö möi do sekola itörö niŵa'ögu khö namagu. Ada si ku wai sekola, mise si lö kakaro. Ada wai wobaso wanura zi lö kakaro, eh, labe fakagu, labe döigu. Fisuru. Tenge-tenge. Möi do falukha-lukha khö duhenöri da si tou. Hadia ia nieto-eto. Börö wa'aganuno ba wa'aganohofö khöda Dadrofö si fao fa'abodo ba fa'alötödö, isöbi baero mbawinia ba mbao. Itaroa ba latu. Ifazaŵa linia, tou ba niha mbanua, ifazaŵa tou ba ngenoli mbanua. Ia ba ya'ami niha mbanua, ifazaŵa linia Tabalina, ia ba ya'ami niha mbanua. Ma'ökhö andre ba khöda, ba wa Dadrofö andre ono namada ama Dadrofö. Ono namada si kayo, ono namada ni'ata'ufi ba mbanua andre. Ba ya'ia andre adalah amania andre mege ba no so halöŵö khöda ba mbanua andre, no so ndrönia ba mbanua andre Tabalina. Sebua ni'ata'ufi. Ba iada'e no uhalö wangera-ngera si sökhi. Ba no uhalö wa'ahono dödö. Ba iada'e sotöi Dadrofö andre, ba ufataro ia, tobali ia fisuru. Tenge-tenge. Eh, tenge-tenge. Solohe-lohe suragu ia si tou solohe-lohe surada khö namada tuhenöri ba gödo öri si tou. Lah, barö-barö da'ö sa no tohöna ibe wamaombakha ba niha mbanua Tabalina ba wa. Ba gia zi samuza inötö dania, wa kasikö inötö tola. Tera'u, ya, da. Lakhömi da. Ae, mohon maaf, Dadrofö da. Ba zi samuza ma'ökhö dania ena'ö tola tera'u Dadrofö da. Börö no aföli do sa'ae. Ba no gi aföli ami, ami niha mbanua u'ila da. Haniha manö zopaya-paya manö tohalöŵönia. Khönia sökhi-sökhi, ya'ita to zi nigili-gili wöi, wamözi-mözi ba kuli. Eh. Lö uzara-zara wai khömi ami ira talifusö ama ina ba. Laŵa wai ira niha mbanua ba. Hu, tatema da'u. Itoko wai meza yaŵa da Tabalina yo ba. Ya'ugö fesuru. Sah. Ha'e tu toko-toko, bokai kade-kade khöda Darofö. Be tou wirö. Tou, moriti tou wirö. Ada sa khöu niha mbanua lo ya ita uai. Tafake ua wirö. Lafatu khöra wirö. Labagi khöra bawi. Ujara mofanö ba khöra masi-masi. Ya. Ya, ya. Si tobali-bali gölöma wada, wopaya-paya tou ömö ba lala. Ba fondrara dödöma tö ya tö da'a ni'ama. Ba waerege dödöma ba wopaya-paya halöŵö möto. Ya bana ada piko. Lau sia ia khöu. Mato ha'uga fahi, ifatenge-tenge, ifayane-ane khöda Darofö, ifohalö-halöŵö khöda Darofö, amada Tabalina si bohou. Ba zi samuza ma'ökhö wa ya'ami ira talifusö isura zura wa amada Tabalina si bohou. Iŵa'ö da'ö wainö sinia, imane, "Ya'e zotöi Tandrofö andre ya'ugö amagu Tuhenöri. No anaisö dödöma ba no afeto dödöma. I'otarai ba götö namania, ofeta ba götönia andre. Lö irai idöni zara börö ndru'u bakha ba lala banua. Ba lö irai fariawö ia ba niha banua. No i'osipade ba no i'osebua-sebua. Matou'ö ia ba dangau sa'ae gofu hewisa. Auri mate, matou'ö ia ba dangau." Buku si zura Tabalina. Ya ba ndraono ya mi, ya mikaoni Dandrofö. Tohare Dandrofö, "Ya'e ho, wama, ya'e ho." "Yo dadao." "Yo lau, wama." Yo, simane wö Dandrofö. "Halöŵöu si föföna sibai da. Börö barö da ba no upakha-pakha'ö khöu, no ufafaha'ö ndra'ugö ba. Iada'a halöŵöu si föföna sibai da." "Yo, hadia ba?" "Yo, simane da. Ya'e zura andre, ba öbe'e si tou khö Duhenöri. Böi bokai ba lala he. Börö sura khö Duhenöri da, sura si pöti. Si pöti." Lafotöi ia na bahasa ya, ya mane makhöla si penting. Tapi börö me niha me föna, lamane ia si pöti. Sabölö moguna sibai da, faralu. Ba sane Dandrofö he. Na örugi dania nomo Duhenöri, ba si oföna ua ötoko no ö ba wandruhö. Na iŵa'ö khöu dania, "Haniha da'ö?" Mane khönia, "Ya'odo, fisuru Dabalina." Aefa da'ö, örugi, tohare ia, ö'ila ia, ifaondragö ndra'ugö, ba mane khönia, "Ya'ahowu," ba öfazaŵa dangau, ba öfaöndrö ndra'ugö. Ulö imane da, fazaŵa dangau, "Ya'ahowu, ya'ahowu Tuhenöri, ya'ahowu Balio." Simane da'ö dania, "I'o lau." "I'o ba na no ölau da'ö, böi ya'ö sö dadao. Na lö iŵa'ö khöu dadao, böi dadao. Ozio-zio manö ua. Iŵa'ö khöu, "Lau, dadao," ba na dadao ndra'ugö. Ba na no mudadao'ö, ba böi fahare gaheu simane da'a. Böi fahare gaheu simane da'a. "Iŵa'ö hewisa ibama?" "Iŵa'ö lö." Ömane. Ba öfaöndrö ma'ifu högömö. Böi ömanu, öfaöndrö ma'ifu högömö. Ha, ya'ö si manö, ya'ö si manö. Ba na iŵa'ö khöu dania, hadia niŵa'ö, hadia niŵa'ömö, ba awena ua niŵa'ö. Mane khönia, "Ya'e zura, ya'odo andre moroi khö fisuru moroi khö Dabalina, ba ya'e zura nifa'ohenia khöu." Ba öbe ba dangania zura, na iŵa'ö khöu, "Ohe," ba awena oro khönia zura, awena öbe. Ba na no itema zura, ba iŵa'ö khöu, "Angawuli ba nahau," ba awena öfuli ba nahau. Ba na iŵa'ö khöu baloi, ba awena böi ofanö. Öbaloi balasa zuragu, ha iŵa'ö, wa na zuragu börö. Ibe dania khöu zura göi dania, iŵa'ö khöu dania, hadia niŵa'önia khöu dania sanare sama khögu, ya'ugö zolohe khögu, börö ya'ugö fisuru. I'o lau ama. Oh, da'ö. Ihalö wai khöda. So wö zifatu, hadia andrö dania, mani ba khöu si fatu ape ya. Ba ikita wa, sayang sei la Dewi, tola tapraktek göi na ba da. So zi fatu me föna lawa'ö ia si fatu sölu. Nah, si fatu sölu, ba da'a ia wa so, ba da'a. Ba da'a, i'otarai da'a, ofeta ba da'a, ba da'a lupisi da'a. Jadi, biasania ya'ira dubala, ma ya'ira sohalö ba banua, lafali gitö ya'o ba da, lanönö nasa, irugi ya'o ba lö duhi ra da, ba lö da. Sehingga ulis me da. Jadi, ba da me gitö so ia zi fatu sölu, jadi, börö me no latohu gitö ia ba da, hoi kabi dami siao. Da'ö nifotöi faraba. Tohare ia, fake tu faraba. Pu, pa, pu, pa, pu, pa. So dofi soyo, lö ula na mi'ila dofi soyo, la mane-mane ia böröta, sempat urongo da'ö döinia lawasö tofi api, tofi soyo, tofi alitö. Oyo, yes, pas mane seke warna pokalitö ia. Oi, tele. Beau, tofi soyo. Eda, sayang seke ladikhö ta ba daine, ta pöragakö daine, ta oroma. Oi, tele. Fania. Pu, po, pu, po. O, töga-tögai, tenga. Ai, mohadu-hadu si böni lau. Irugi sitou nomo khö Balio. Toko bawandruhö. Hania da'ö? Manö Balio. Ya'odo ama, fisuru nifatenge Dabalina. Ah, fisuru, ya'ia ama, lau. Aeomu, aeomu. Tohare Balio. Iŵa'ö khöda Tandrofö. Ya'ahowu ama, e Ya'ahowu. Lau, dadao. Dadao ia. Haniha ndra'ugö andre? Manö Balio. Ia töigu andre Tandrofö ama. O, Tandrofö. Ah, lau. Ba ya'odo andre, no lafataro ba mbanuama tobali ndra'odo fisuru Dabalina. O, lau. Baga da'ö, sökhi da'ö. O, ya'ugö da'ö. Ya'ia ama. O, lau. La ba hadia mege wa möi'ö khögu ba da. Ya ba tenga hadia wa ma. O. So zura nibe'e Dabalina sofeta khöu ama. Aha, sura. Sura ama. Aha, lau. Eso sura da'ö? Ya'ia ama. Lau. Bokai zura Balio. Ibaso mege. Ah, ya'e zotöi Tandrofö andre magu Balio, mato ia ba dangau, no erege dödöma, no anaisö dödöma, no afeto dödöma, lö möi mai ba kuli sagötö fa'ara, i'otarai ba götö namania irugi ia da'e, marase nono mbanua ba wosala-salahini ömönia ba lala. Dali ndra'ugö sa ia ama gofu ezo'ö be ia, auri mate mato ia ba dangau mökhö. Lau, lau, lau. Kaoni ndraono. Yö, ae kaoni khögu dubala si föföna ba da'ö sia. Dubala sara laŵa'ö ia. Kaoni khögu dubala sara ba da'ö. Dubala sara re biasanya dubala yomo ba nomo da. Tohare da'ö. Yö hana ama? Yö zura. O, tatema moroi khö Dabalina. Yö haniha da'ö? Yö fisuru moroi khö Dabalina. Fisuru, lau. Ada zura da'ö? Yö, yö. Be. Baso. Na. Ya'ugö Tandrofö? Ya'ia, na. Enogu, so no ndraono side'ide ba da'ö. Yö enogu, yö hana ama? Yö kaoni khögu dubala nöri. Töi dubala nöri andre bogalitö. Ma lafotöi ia Bozole, da'ö gelar-gelarnia khöra ba nöri da'ö Bozole. Kaoni khögu dubala Bozole ba da'ö. Yö lau. Lö usara wa ikhö. Ofeta dubala Bozole. Yö hana dubala sara? Yö zura. Yö zura, yö zura. Fakiarongo ira. Yö hadia zura, yö hadia zura? Khöda Ndrofö mege no ba oi manö, manö, manö. Börö oi wa khönia tabale, böi faliwala ba ede manö. Baloi manö. Hadia nösi zuragu dania nifaoera khögu dania, baloi manö. Le sabua garis ma sara goi-goi ibaso dubala boga bozole no mege, nösi zura da Palina. Iwa Dandrofö ndra'ugö, ia, iwa hea, iwa oi sifa. Oi sifa, oi halö. Nue khöda dubala sara, oi yawegö, iwa hata ama, iwa he hadia. Ya'ugö niha sareu. Iwa lö ama, iwa hada lö'ö. Eta faraba. Lasisi ko wai to zifatu. Lasisi kadofi. Laheta mbaru. Lagulu tou ba danö wamöbözi. Irege wa'i sa ma'ö-ma'ökhö ba sara wongi. Ba laguda-guda ini tou ba wamözi-bözi. Iza tokhö Dandrofö. Ahori gabu mbawa. Hoa ahori gabu mbawa. Ba awena fakao-kao riri ia khö duhenöri, imane wanguma'ö, imane khönia duhenöri, "Hewisa, hada möi-möi sa'ae ba kuli? Atulö kesalahagu da, iwa atulö kesalahagu, ama. Iwa atulö ba ya'ugö zamawukhasi tödö niha banua ya, ya'ia, ama. Börö laguda-guda ini tou wamöbözi. Iwa hewisa? Hewisa na so kuli sakali tö, iwa möi do sa'ae, ama. Ubato sa'ae, ubato sa'ae, ama." Ahori gabu mbawa. Ahori gabu mbawa, ahori moloi ba. Lö fa'asökhi. Ba irege wa'i, lahuku ia, fefu zinga nomo niha ba zi tefasui gödo öri, ibözini khöda sotöi Dandrofö, ba ikhao fandra, ba fefu zasao niha, ita'u, i'ohe si tou ba nungo nidanö. Ira ama ina ba talifusö, hadia zinangea tahalö famaha'öda. Töra-töra, ya'ia mege no nitujukögu khö ndra akhima si gide-ide. Yawasa dödöda, yawasa dödömi wolohi sekola, folohi fa'atua-tua. Fangodödögö ena'ö mu'ila mombaso ba manura. Ena'ö böi ilimo ita, ena'ö böi telimo ita. Ya? Akha lö faka-fakagu, akha lö möi do fagawe, fa lö telimo ndra'o ba wamawa gae soso. So lailö-lailö ndraono föna da'ö. Jadi tola telimo ita, labe manö khöda zura wondra'uda, labe manö khöda hadia ia ba da'ö lö ta'ila. Tola manö na'i lafaohe ba nono to kandreda bom famunuda. Börö wa lö ta'ila, lö hadia fa'atua-tuada. Lö möi ia ba dödöda me lawa'ö khöda ira satuada, ae sekola onogu. Odödögö belajar onogu. Odödögö mananö ba dödö onogu. Na, da'ö resikonia, iraono si lö mananö ba dödö, iraono si lö owölö'ölö, si lö mame ba dödönia famaha'ö, he famaha'ö ba zekola, he famaha'ö ba gereja, ma ba agama, he famaha'ö ba nomo, ba keluarga, da'ö resikonia, itamui wa'elungu lala. Lö i'ila na lalau khönia. Lö i'ila na labe folau khönia hadia ia. Lö i'ila. Si manö göi. Na ya'ita si bohou ebua. Lö begitu fariawö ita ba nawöda. No ta'osebua, no ta'osipade. Tawai ya'ia khöda. Lö moguna khöda zi gide-ide. Irege la'alui lalara khöda si gide-ide ba wamakao tödöda. Ya? Apalagi na lö ta'opö-opöni ira sa'ae lö, ah, lö sa'ae da'ö wöli. Ya, ya, hulö zi mane Dandrofö no mege. Ah. Hadia nira'i-ra'igu? Amagu ba mokhö, amagu ba mokhöta. Kefe so, ana'a so, bawi so. Ba nisögani na magua, anu arörö ita ba sehingga lö omasi niha khöda. Ah, jadi da'ö resikonia, na abö fariawö ita ba niha, na abö fariawö ita ba, na ta'ulo-ulo niha, na lö fariawö ita ba ngawawa zi ide-ide, maka da'ö zalua khöda lö la'omasi'ö ita niha, ba lö lahakhösi tödö ita niha. Töra-töra utujukö maedo-maedo andre khö ndra talifusöma. Penyandang disabilitas netra. Ya tobali famaha'öda, ba ya tobali fondrou'ö wa'atua-tuada, ba ya tobali fanuturu lala khöda, böi ya aekhu khöda zalua khö nono namada amada Dandrofö andre. Si manö wamaedo-maedo zi no ufaehagö khöda ba ginötö andre, ba manötöna dödögu, ena'ö tola falukha ita zui ba ginötö si so miföna, ba maedo-maedo tanö bö'ö, si tola tobali famaha'öda ba fondrou'ö wa'atua-tuada. Sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan, dan saya, Frans Lauli, penyandang disabilitas netra, mengucapkan salam sehat, salam sejahtera, selamat berpisah, ya'ahowu.